Alluchara, ninallari ninak ninka, alluchara. Te van a hacer arroz también de mantecas, te van a enchuchar todo. ¿No quieres dos? Ari, shinapacha sawaripi katikupanchik, mashi Giovanni Farinango, María Liquinchana, kay San Siloma Tunipampa llaktapi, imashina kay sawarikunata paktachinakupan. Ari, kay churakuykunawanka ñawi mayllaykunata paktachishpa kankapami chayshina kanakupan. Sawarita ñawpaman apak mashikunawan, shinallata kay achik tayta, achik mamakunawan. De esta manera está preparándose para salir de la casa el novio Giovanni Farinango, María Liquinchana, con los padrinos, con guiadores, ya para salir al vertiente, ahí realizar la purificación. Ñawi mayllaypi. Póngale en el carro. Este es en la comunidad de Tunibamba. Wasimanta llukshirinkapak ña kallaripika kay tushuykunataka paktachishpa kanakupan. Imashina mashi Giovanni Farinango, María Liquinchana, achik tayta, achik mama, ashtawanpash ñawpaman kay sawarita apakkunanti. Raso ñan mashikuna, shinallata takikunawan pakta pakta kapan. Esto es ya salida de la casa del novio para realizar caminata hacia el vertiente Tunipampa llaktapak yakumama. Y ahí realizará la purificación. Ñan purikunata ña paktachishpa kanakupan. Ashtawankarin kay Tunipampa pukyu yakuman rishpa, chaypi ñawi mayllayta paktachishpa kapankapak. Manuel Farinango, Carmen Suárez, paykuna kay sawarikunata ñawpaman pushak. Realizando la caminata al vertiente Pukyu Yakumama de Tunibamba. Y ahí realizará la purificación. Está realizando la caminata hacia el vertiente Tunipampa Yakumama. Novio Giovanni Farinango, María Liquinchana. Shinapacha ñawi mayllaypa kay ñan purikunata paktachishpa kanakupan. Manuel Farinango, Carmen Suárez, ñawpaman apak. Giovanni Farinango, María Liquinchana, mushuk ayllu, shinallata Luis Andrade, paykuna ashtawankarin kay raymikunapi rikuk achik tayta, achik mama Janet Moraleswan. Tunipampa Pukyu Yakumamaman ña chayashpa kanakukripanchik. Ya estamos llegando al vertiente de Tunibamba. Ahí para realizar la purificación, ñawi mayllay de los novios, como Giovanni Farinango, María Liquinchana, como padrinos, Luis Andrade, Janet Morales, como también roperos también participará en esta purificación. Así es el matrimonio en la comunidad de Tunibamba. Copa, copa. Ari, chayshinapacha kay sawarita ñawpaman apak sumak sisa chakatawan kapan. Guiador del matrimonio, de hecho la cruz del flor. Así es el matrimonio indígena. En el sitio sagrado del vertiente Tunibamba. Tunipampa llakta Pukyu Yakumamapi kanakupanchik. Maypika ñawi mayllay ñawpaman aparin kay kuskapi. Yupaychanchik, yupaychanchik, mashikuna, kay rikuykunapi paktalla ñukanchikwan kapashkamanta. Kay washapi pi rimak Rafael Pérez Anrango kapani. Kutin tuparinakupashun. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado con nosotros. Nos despedimos. Que pase muy bien.